La rlijon, promîre partia. La rlijon nou fâ pâ mèyeu, mé nou inpathe d'étre tro môvé. La konchence, èl nou inpathe jamé de fére èl mâ, èl nou inpathe d'in profitâ an tota trankilitâ. On pu pâ byin sarvi Dyu è le mando. Sé ke lèisse èl bon Dyu in dehor de sou kontyo è sâ pâ kontâ. Kan lé-z-églize son wéde, lé prézon son pléne. Kan lé djin an la fwé, on manke pâ d'inkrwa. Y è awé d'omo k'on fâ d'évéke. Lou-z-inkrwa son d'omo kome d'âtro. I fô se méfyâ de la fwé de slo ke rèspèkton pâ la fwé dé-z-âtro.